قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعتاد الرجل تضييع أوقاته ما بين اللهو والكسل والخمول. Тахана санна цхьацца нах хьалха хуьлуш хилла-кх табиӀинаш болчу хенахь. Цхьа къонах вара боху, гӀехьа иштта дуьненах самукъадолуш синкъерамний, чу а тийна, чохь Ӏар малонний, кӀадонний юкъахь вехаш. Даиманна я вижина Ӏаш вара, я суьйре тӀекхаьчча синкъерам бара цуьнан, кхин дуьненах пайда оьцуш вацара, я эхартана, я дуьненна, цхьанненна пайда воцуш стаг вара иза. ТӀаккха цуьнан зудчо, доьзало балхамаш бора. Делахь иштта Ӏийна вер вуй те, ма эрна хенаш йо ахь, хийла вай хин йолу са дӀайохуьйтуш ву хьо, кхин хӀума ца хилча межарг хир бара, рицкъ хир дара, эрна хан, яккхий хин йолу санаш дӀайохуш ву хьо вай, аьлла шен доьзало, шен зудчо, хӀусамнанас хьехар дичи, цо алара: «العمر طويل», хан-м еха яра, «والأيام آتية», тӀеоьхуш денош ду лаьтташ, «سوف أعمل», и миччу хенахь а кхуьур вара со валлий, алара цо. Хьасанул Басрис элира тӀаккха, и тӀекхаьчча-кх цунна, цунна и къамел хезна: «يا هذا», хӀай къонах, «ما من يوم ينشق فجره إلا نادى مناد». Цхьаьллиг цхьа де дац хьуна тӀедогӀуш, оцу дийнан Ӏуьйре кхойкхуш бен, са ма-теснехь. Оцу дийнахь кхайкхар муха ду: «يا ابن آدم، أنا خلق جديد». Со Делан керла кхоллам бу хьуна тахана тӀебеана. Керла де ду со. «وعلى عملك شهيد». Ахь тахана дуьйна сатесчхьана, суьйре хиллалц мел дина долчу хӀуманна тӀехь дика дахь дикина, вон дахь вон теш хила дӀахӀуттур долуш ду со. Сайна чохь динчу хӀуманна тешалла хир ду со. Цхьа а хӀума къайладохуьйтур долуш дац со. «فاغتنم مني», соьх са эца хьайна. Со пайда ца оьцуш дӀа ма далийта, юхабохург дац хьуна. «فإني لا أعود إلى يوم القيامة». Кханалерчу къематде юхадаллалц со юхадогӀур ду бохург бакъ дац хьуна. Кхин хир дац хьуна. Оле бен цхьа де дац хьуна, вижина ма Ӏе. Кхана лам бохуш ахь, байтамал хир ду хьуна. Цундела эрна хенаш яр, яйар иза чӀогӀа доккха зе ду иза. Хан бохуш дерг. Дала делла долу хӀара 24 сахьтал Дала вайна дина дика дац. Дахаран ниӀматех уггар доккха ниӀмат хан ю. Оцу хенаций бен пайда, зе далуш дац. Муьлхха хӀума адаме юха меттахӀоттало, цхьа сатийсам буьсу цунна. Ахча дайначунна ахча карор дац те? Даьхний дайначунна. Мел даккхий даьхний делахь, машен елахь, телефон елахь. Дакъа хьан даьхнарг суьде ваьлла делахь, первой инстанции суьде волу чекх ца валахь, нагахь санна со цигахь эшахь. Верховный суд, республиканский, окружной, государство, готтур лакхара, верховный, федеральный судья, суд йолчу дӀакхаьчча хьадаккхалур дац те масала аьлла, цхьа сатийсам хуьлу муьлххачу хӀуманна тӀехь, массо а махкахь, массо а заман чохь цхьа нийсо карор яц те. Амма бакъ ду, цкъа а цхьа сатийсам, ахь мел сатийсчий, и сатийсам латта йиш йоцуш, хьо велчий хьоьга юха а ерзалур йоцуш, эрна йовш, хьан яйначул тӀехь дӀаяхана селхана ю. Хьо велла Ӏункар хӀоьттичий, и цуьнца хьан дог лаьттийла яц, юха йогӀур йолуш яц иза. ДӀаяьлла иза. Ахь пайда эццехь, пайденца дӀаяхана иза. Ахь хьайна а яхана зенца пайда эццехь, и зенций дӀаяхана иза. Цхьа а хӀума цу чохь дина хӀума дайна доцуш, Ӏамале тептар чохь дӀаяздина а дуьсуш. Хьо дохко валаро, ахь юха меттахӀотторо бен, йинчу белхо, ечу Ӏамало бен, хьуна и меттахӀотталахь, иштта и Ӏамал меттахӀоттаелла там бу хьуна хан тоахь, ца тоахь, эрна яйна а яхана. Хьекъал долуш волу стага, даиманна Делах кхоьруш волу стага шена Дала елла йолу оьмар муха лоруш ю? Сан хан, сан 40 шо кхаьчча, нагахь санна цара 40 шарахь я Дела реза волуш, эхартан мелан Ӏамал йинехь, я дуьненан шайна кханалерчу дийнахь мел хир болуш баккхий белхаш дуьнен чохь шаьш бинехь бен, шайн оьмар оьмар лоруш ца хилла цара. Хьан маса шо кхаьчна аьлча, сан 40 шо ду я 50 шо ду эр дац цара, оцу 50 шар чохь шаьш пхи шо зен дайнехь, шайн 45 шо ду олуш хилла цара. Пхи шо шайн лоруш ца хилла цара. Да дац иза. Ахь цунах пайда эцна бацахь, хьан хан яц иза. Хьо ца винча санна, хьо ца ваьхча санна, хьан йоцуш санна, эрна дӀаяхана ю и хан. Хьан пхи шо дац иза, я хьан 10 шо дац иза. ДӀадаьлла иза. Бакъду, хьо дуьненан Ӏилма долуш велахь, вай даим масаллин ма-даллара, лор хилийла хьо, мила хилийла хьо, адвокат хилийла хьо, инженер хилийла хьо. Хьайна Дала елла йолчу корматаллиций хьайна межирг бууш. Хьайн хьанал болх беш, цу тӀехь баккхийчу белхашка кхача гӀерташ, нийса некъ туьллуш, нахана хьайга некъ тилла аьллехь, цу тӀехь хьулам бина, и некъ тӀе а озийна, асфальт кисан билла а ца гӀерташ. Адвокат велахь, харцонна юкъа а ваьлла, таг чу вахийта а ца гӀерташ, харцо айинчунна хьалха а ваьлла, бакъо айинарг охьа вожо гӀерташ, и хӀаллаквайта гӀерташ. Кхиверг велахь, кхиверг велахь, иза харцонна тӀе и шен киса дуза гӀерташ араваьлла лелаш волу. И агӀо еш волу таг, и вехаш таг вац. И цуьнан хан яц, и дуьнен чу хан йоккхуш вац. И ах велла ву. И хьарамло лелош ву, и велла ву, хӀунда аьлча иза шен заманчохь вехаш вац, и цо пайда оьцуш ца хилча вехаш ма вац иза. Хьекъал долуш наха цуьнан шераш дагардеш дац, цуьнан зама ягаръеш яц. Бежина деха, етта хуьлу кхо шо долуш, 10 шо долуш, барх шо долуш, бежина хуьлу, узуш хуьлу, пайда бо цо. Цунна хӀун до, бежина ду-кх иза тӀаккха, хьекъал дац цунна, яа ма а юу цо, яа ма яарх хьекъал ма ца хуьлу, яа ма яарх таг ца хуьлу. Ахча хилчий а ца хуьлу таг, хьал долуш хилчий а ца хуьлу таг, таг ца хилча. Цундела Дела реза волуш йолу агӀо ахь лелош яцахь, хьан эрна яйна ю-кх массо а зама, массо а хан ягаръеш яц. Ӏелим таг велахь, Ӏилманца, тахана деш таг муха хуьлу, ши-кхо шо далале сиха фатва дала гӀерташ. Корта баккхийта, вейта, валийта, хьехам бан лууш, хууш хӀума а доцуш, я цхьамма бинчуьнга ладоьгӀа, и юха бийцина а, цо гӀучӀа бо. Иза достижение еш вац иза, вехаш вац иза. Эрна хенаш йойуш ву иза, вехаш ву иза. Ӏамо ма-деззара Ӏама а деш, хаа ма-деззара хаа а хиъна, дӀалуш велахь, цо шен хан яьккхина. Дуьненан Ӏилма, я простой таг, хьалаьтташ вахархо ву иза, цел етташ, бел лелош, вехаш, халла хене вала гӀерташ, куьйгаш этӀа а этӀа, модаша а вуьза лелаш ву, амма хьанал болх беш ву иза. ЦӀена ахча доккхуш ву иза, Ӏамална, Ӏибадатана, кханалерчу денна шена, нахана зене а воцуш, шена маьждиге а везаш, жамаӀате а везаш, мел баш, и таг гӀоле ву-кх. Хьарам даьхнаца, нахана зулам дарца, я кхин агӀо, я харцонца, цхьа а достижение йоцуша, хьан цхьа хӀума хаьа аьлла, ямартонца пуьчаш ваха а вахана, я гӀант тӀе охьахиъ хилийла хьо, я балхахь охьахиъ хилийла хьо. Хьо вехаш вац, и важа хьуна простой, простой вац и важа. И Делан лай ву, Делах кхоьруш ву, цӀена вехаш ву. И гӀоле а вош ву. И кханалерчу дийнахь, кханалера де да дац, и хӀинцалера де ду. ХӀинца ду-кх иза. Хийла со ас аьлла волу, даьхни мара а доьллина Ӏаш волу таг ваьккхи Дала оцу дахнах. ГӀант мара а доьллина Ӏаш волу таг ваьккхи Дала оцу. Нана, бер мара а хьерчош, со елахьа, сан дега стом бохуш Ӏашшехь карара а даьккхина, дӀадиги нена. Тахана хӀинца ду-кх иза, кхана а дац иза. Да дац. ХӀара оьмар сиха чекх йолуш ю-м яр. Цундела хьекъал долуш наха шайн хан иштта лоруш ю. Цундела вайна юкъахь даьржина долу вон Ӏадат хӀун ду? Нахана юкъахь, халкъана юкъахь дукха хьолахь. Кхана-м, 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 и-м дийр дара миччу хенахь кхуьур вара бохуш долу хӀума, ламаз хьо кхана дийр долуш велахь, марха ахь кхана кхобур долуш делахь, сигерка ахь кхана йитур йолуш елахь, къаркъа ахь кхана дитур долуш делахь, наркотик ахь кхана йитур йолуш елахь, тоба ахь кхана дийр долуш делахь, зулам ахь кхана дитур долуш делахь, харцо ахь кхана дитур долуш, тӀекӀел уьш цхьаьний тоьхна, лап аьлла догӀун къанвелла, тишвелла, когаш эгош, куьйгаш эгош, ма цамгар тӀе а кхаьчна, къел вала а волуш, мискал дав ма а долуш, бага гӀаттина висинчу хенахь, тобанаш, Ӏамалш шайга тӀекӀел ялур яц хьоьга уьш. Йоккха Ӏаьржа марха санна тӀекӀел яьнна уьш, и хӀумаш тӀехӀиттича, белхаш балур бац хьоьга, листлур бац хьоьга, шен-шен хоржуш хала хир бу уьш чӀогӀа. Делан низамца дӀавоьдуш волу таг, ийман низам, цуьнан расписание, распорядок, 24 сахьт Дала ма-бохху охьадиллина хуьлий, тӀаккха Делан некъа схьавалар ву. Дала пхи ламаза дийнахь мел хенаш екъа церан. 24 сахьтехь вовшашца новкъарло йоцуш Ӏамал йолу таг, ма доккха хӀума ду иза. Делий хьахало цуьнга Ӏуьйрин-суьйрин. Тасбихь дало цуьнга, парз дало цуьнга, жамаӀатца дало цуьнга, суннаташ дало цуьнга, Дела хьахавало цуьнга, юкъа йолу шен болх бало цхьа а галам, эшам ца хуьлуш дӀа а кхехьало цуьнга. Делан распорядокций дӀавоьдуш волу таг. Бакъду, уьш цхьа а тергал а ца беш, дийнахь вижина Ӏаш, дикане, воне ваха карах ур-атталла ца долуш. Шена тӀе хӀума деанчохь, массо а таг суна орцах хӀунда ца волу бохуш, массо а таг бусалба ваша хӀунда вац бохуш. Ша цкъа а нахана диканна а, вонна а воцуш, велла а волуш, синкъерам боцчунца кхин бала а боцуш, дуьненах бен самукъа долуш воцуш волу таг, иза я велла а вац иза, я дийна а вац, со чу хӀума ю-кх иза. Цунах хӀун пайда бо? И Делан динций, низамций вогӀуш стаг вац иза. Цундела Дала вайн Къуръан чохь хӀун боху? Сихво е, ма Ӏе, кхане яц шун, боху. وسارعوا فاستبقوا. Диканашка чехко е, ма Ӏе, дийша ма Ӏе, катоха хьай дика болх. Эхартан хилийла из, дуьненан хилийла из, хьайга балуш бола болх, хьай корматалле, хьайна Дала деллача говзалле хьажа, чекхбаккха, ма Ӏе вижа, боху Дала. Рузбанна Дала йорта тохе гӀо, ма дита рузба, Ӏаддита и йохка-эцар, охьатаса и баьхна хьой. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Болх, некъ, йохка-эцар ша йолча Ӏаддита, хьан рицкъ хьох дер долуш дац хьуна. Охьатаса, азан деш ма хеза, ваде дӀагӀо. Вай сутур до Дала. Цундела пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بادروا بالأعمال سبعا. ВорхӀ хӀума шуна илла тӀехӀуттур долуш ду шуна. ВорхӀ хӀума шуна илла тӀедогӀур ду шуна, и тӀехӀоттале, шайн Ӏамал е, дика болх бе, Ӏамал аьлча, ламаз-марха хила ца Ӏаш, хьайга далуш долу дика гӀуллакх, хьай корматалле, хьай говзалле, хьай балхе, хьай дарже, хьай даьхнеге, хьай аьттоне, къелле, гӀелолле хьажа, дика хӀума ма дита. Оцу ворхӀаммо хьоьга дойтур дац хӀума, и ворхӀ хӀума тӀекхечи-кх велахь хьо. Соцур ду хьан гӀарц аьлла массо а хӀума, тӀаккха бан пайда боцуш, кӀеззиг бен дӀаяхьа хӀума йоцуш вусур ву хьо. هل تنظرون إلا فقرا منسيا. Дагардина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хуьлуьйтур хьо аьтту боцуш, хуьлуьйтур хьо. ЛадоьгӀуш кхин цхьа а хӀума дац, бах, ворхӀанна юкъара цхьаъ. Къел тӀе яц, ца еза хьо маца яна. Мацлур ву хьо, са озийчахь, яа хӀумма ца яалуш вусур ву хьо, къе ву-кх хьо. Дан хӀумма доцуш вусур ву-кх хьо, хьагвелла, ахь хӀорданаш кийра боьттуш, хьагал доьра доцуш, хьаглур ву хьо, тӀаккха хӀун дийр ду ахь? Къел тӀелаьрга хьоьжуш, хьо хьекъалх вицвеш, хӀунда аьлча къелло виц муха ца во? Къелло хӀума дуьтуьйту хьоьга. Я доьзал хуьлу хьан, я оцу къеллина дог эташ хӀума ца до ахь. Я и доьзал нахала хене баккха, нахала ца балийта бохуш, хьераваьлча санна ведда лела веза хьо, аьтту ца хуьлу хьан, Ӏамал лор тӀехь ялара а ца веш, я мискал тӀейогӀу хьуна, бах. أو غنى مطغيا, я бахам хуьлу хьан, амма цо талхаво хьо. كلا إن الإنسان ليطغى, аьлла Къуръан чу Дала, أن رآه استغنى, шен хьал тоделла гича адам Делан дозанаш хедо долало. Иштта хӀума дацара иза, Дала делла-кх суна хӀара, хӀума дацара бохуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ Ӏесалш летайо цо. Кхачам бина, сайн хьекъал долу дела, айса деша а деш, я сам достиг этой вершины бохуш, даккхий къамелаш деш, Ӏа там бу и, бах. Далла тӀе куро ян волало иза. ХӀунда, хӀун пайда бу цунах тӀаккха, боху Дала? Хьан бахам чу а вахана, Ӏамална, Ӏибадатна хьо виц цо вийр волуш велахь, ахьа хӀу оьцу цунах? Цо хьуна хӀун дийр ду? Цундела хьан тӀех бахаме сатуьйсуш хьо и гулба дӀаволалахь, тӀаккха Ӏамалх вер ву хьо. أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا. Я цамгар тӀейогӀур ю хьуна. Цо берриг болх сацор бу хьан. Цамгаро. Маьждиге вохуьйтур вац хьо. СагӀане вохуьйтур вац хьо. Нахана дика болх балур бац хьо. Новкъа нех дӀаяккхина аравала веллачуьра цамгаро лоцур ву хьо. ТӀаккха юсур ма ю хьан Ӏамал. أو هرما مفندا. Массо а хӀуманах сацош къанал тӀейогӀур ю хьуна, цомгуш ца хилахь. Вехе, бӀе шо кхаччалц гӀарчӀ аьлла дӀаваха хьайна. Могуш, цкъа а маха тоьха а вац, багара церг йоьжна а вац, куьзгаш дехкина а вац бохуш. Къанвелла, гужум велла, тишвелла, охьахаа дезар дай хьан цкъа цхьана дийнахь. И тӀекхаччале кураллаш ца еш, хьайн могушалла елахь, Ӏибадат де, ма яйа хан эрна, боху. أو موتا مجهزا. ТӀаьххьара валар тӀедогӀур ма ду хьуна. Сиха вала велла дӀавер ву-кх, кхидӀа уже цхьа хӀума гуллур дац хьоьга. Велехь хьо, Ӏамале тептарш дӀакъевлехь. أو الدجال. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, дажал хьахийна, я дажале ладоьгӀуш Ӏаш ду-кх шу. Нагахь санна и дажал тӀеварг, и валлалц бохуш шу ладоьгӀуш делахь, فشر غائب ينتظر, ма воне ладоьгӀуш ду шу. أو الساعة, я къематде ду-кх шуна тӀедогӀур дерг. والساعة أدهى وأمر. Ткъа къематде-м дажал вицвеш хир долуш ма ду шуна. Балехьара цул доккха а долуш, чомехьара цул къаьхьа а долуш де шуна тӀехӀуттур долуш да дац шуна, бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма хала хир ду-кх шуна. Я цуьнга ладоьгӀуш ду те шу, маца дохку те шу? Ӏамалций, шайна Дала еллачу говзаллиций, шайга беллачу балхаций, шайна а, нахана а пайда а беш, я дуьненна, я эхартан пайда а беш, шу маца даха дохку те? Аьлла, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу тӀе а дуьйху Хьасанул Басрис, оцу къонах шуна хьехар динарг, де мохь бетташ ду хьуна, юхадогӀур дац хьуна со, пайда эца бохуш. Цундела Дала еллачу хенех пайда эца беза, Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.